Veikacivi na Kalou ena noda bula tabu yani na tamata. Eda na vulica tiko kina e dua na iulutaga levu, e ulutaga e matata tu vei keda ena iVolatabu, ka lutu mai ena gusu ni noda Turaga o Jisu Karisito, ena nona veidutaitaka na siga ni nona lako mai, me tautauvata ena ka yaco ena gauna nei Noa. Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka na bogi edaidai, ni rawa ni keimami cabe tale mai na nomuni vale, me keimami mai veiwasei ena nomuni vosa. Keimami via tataunaka, Turaga, na neimami bula, ni keimami na dabe ka vakarorogo. Ni solia vei keimami, Turaga, na yalo ni ciqociqo, na yalo ni talairawarawa. Vakauasivi, Turaga, me keimami na cakava e dua na digidigi, ni oni sa voleka mai. Maroroya na neimami bula. Keimami masu vei kemuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Na bogi eda sa raica ni sa tekivu me sa ta na waqa. Sa vakarau sara meda sa na soko yani. Ia na bogi nikua, eda na raica tiko ni na isema ni tukutuku ena bogi sa rui ka bibi, baleta ni da kila ni ka kece e vagauna ga. Matata ni tukutuku na bogi eda sarava tiko kina na ka e vakaraitaka na iVola Tabu ni veidutaitaki na ka e tataunaka na Kalou vei Noa me dua ga na waqa. Ia na vakasama titobu bibi ka na uasivi meda na kila tiko tabu yani na tamata eda tiko ena vuravura oqo, ni dua ga na nona lotu na Kalou, sega ni rua. Na vakasama tale ga eda raica tiko mai ena vica na bogi sa oti, na waqa oqo e dua ga na kena mata ni katuba. E vakamacalataki koya vakavinaka kina na Turaga o Jisu ni o koya ga na katuba ki na bula tawamudu. Na waqa e ta tiko oqori, veiwekani, e kena gaunisala ga ki na loma ni waqa, ia na nomu taura na vakabauta na Turaga o Jisu, me vaka na ka e kilai kina o ira na kena vo ni nona kawa na yalewa, ka da raica tiko ena ivola ni Vakatakila na wase e 12, vata ga kina na wase e 13. Era taura tu na vakabauti Jisu Karisito, ka tu tale tu ga vei ira na itukutuku kei Jisu, se i koya na yalo ni solisoli ni yalo ni parofisai. Eda raica tale tiko ga, ra veiwekani, na waqa koya e ta oqo e sega ni rogoci tale kina e dua na domo. Na waqa e taya o Noa, e solia ga na Kalou na kena ivakaro. E dua ga na kena lewa. Ka tiko na nona vosa, se na nona ivunau, ka vakaraitaka na Kalou vei Mosese, Mosese, viritoka ki na loma ni kato na noqu ivunau, koya e vakatokai na ivunau e tini. Ka qai raica o Joni ena wase e 19 ni vola ni Vakatakila ni kato ni veiyalayalati e tiko tale ga ena valenilotu mai lomalagi. Ka oqori, veiwekani, e dua na ka e talei kina ni da vakacakulea na itukutuku se na italanoa nei Noa, e vivigi tu kina e so na itukutuku vuni, ka rawa ni da na raica ni veivakauti na Yalo Tabu meda sirova yani ka vakilica yani na itukutuku bibi. Uasivi na italanoa oqo ni vakamatatataka sara tiko ga kina na Turaga o Jisu, ke dua na vanua mo rai ilova yani vakavoleka na iyaloyalo ni nona voleka mai na Turaga, e tiko sara ga ena italanoa nei Noa. Sa da rogoca oti ya ena vica na bogi sa oti. Nikua, eda na raica tiko ni sa sega ni gauna rawarawa vei Noa na ka e sa na vakarau me na basika mai. Ena vuku ni veika, ra veiwekani, e vakabauta o Noa vua na Kalou. Na itavi levu e dinata, sa vakarau me mai raica na totoka ni waqa. Na imatai ni waqa e tara na tamata ena vuravura oqo. Ia ka ni rarawa ra veiwekani, me vaka au sa kaya tiko, e vagauna na ka kece ga. Sa ta oti na waqa, sa totoka ra veiwekani, ni da sarava na irairai ni waqa oqo, e cakava sara ga o Noa me vaka ga na ka e tukuna na Kalou. Ena vakanananu ni da raica na nona lotu na Kalou, e sega ni vinakati kina e dua na vakatulewa ni tamata se dua tale ka me mai liu tiko ena nona vosa na Kalou. Na nona lotu na Kalou se na nona waqa na Kalou e yavutaki ga se tara ga ena vosa ni Kalou. Sini dua tale ka rau le rua kaya. Ke se koya na yavu me vakayavutaki koya kina e dua na tamata, ena dua na matavuvale, ena dua na itikotiko, ena dua na koro, ena dua na matanitu, ena toso vakavinaka na bula ya. E vaka kina na waqa nei Noa. E yavutaki ga ena vosa ni Kalou. E cakava ga o Noa me vaka na ka e tukuna vua na Turaga. Kakua tale ga ni guilecava ra veiwekani, me vaka au sa kaya tiko, na ka e tukuna o Solomoni ke, ni sa dui vagauna na ka kece ga. Noda bula e vakaiyalayala ga. Ia ke sa koya na ka e dusia vei keda na iVola Tabu, ni vagauna na ka kece ga, ia na cava e vakaosoosotaka tiko na nomu vakanananu ena gauna oqo? Cava e dau vakabibitaka tiko na nomu bula ena veisiga, ka dau vakavuna me vaka me o vucesa ni rova tiko na nona vosa na Kalou? Baleta qo ga na yavu e a yavutaka kina o Noa me tara na nona waqa. Qo ga na yavu, na idusidusi, kevaka o vinakata na bula, na kaukauwa, na qaqa ena vuravura oqo, vakayavutaki iko na nona vosa na Kalou. Kakua ni guilecava, ra veiwekani, ni veika kece na vuravura oqo e vakaicavacava ga. Ena gauna sa ta oti kina na waqa, tale ra veiwekani, sa gauna me sa sogo kina na kena katuba. Sa vakarau mai cava na 120 na yabaki ni nona vunau tiko o Noa. Gauna ni ta waqa, cakacakataka, veiwekani, na 120 na yabaki. E tubu cake tale tiko ga na tadrua ni gauna ya. Tekivu na waqa me yacova ni lai sogo na katuba. E tubu cake tale tiko ga na iwiliwili ni tamata. Baleta ni vakarau me mai ta na waqa, e kaya vakamatata na Kalou, Noa, sa tavutu mai lomalagi na ivalavala ca ni tamata. Vakarau ta na waqa. Ni qai ta tiko na waqa, 120 na yabaki, me sa vakarau me mai sogo na katuba. E so tale na tamata, e so na gone era sucu tale na tadrua ni gauna oqo. E vakasamataka, sa qai tubu cake ga na ivakarau vakasisila, na ivakarau viavialevu, kei na beca na Kalou. Sa tubu cake tale ga na kaukauwa ni yalo. Na ivakatagedegede ni valavala ca sa tu cake. Sa matau na tamata, sa kila na tamata na cava me cakava me rawa ni kamikamica tiko ga kina na ivalavala ca. Qai taura na vakanananu, ra veiwekani, na milioni vakamilioni na tamata era tu e vuravura na gauna ya, e dua ga na tamata e vunautaka tiko na itukutuku ni veivutuni. Sa na sega ga ni rogo na domona, baleta ni le dua ga. E saga vakaukauwa o Noa. Ratou veitauriligataka vakavuvale me ratou kaburaka yani vakadomoilevu na itukutuku ni ka sa vakarau cakava na Kalou. Ka ni rarawa, ra veiwekani, sa vakarau me mai sogo na katuba ni waqa. Se qamugusu ga na tamata, se didivara ga na tamata, se taleitaka ga na tamata na cakava na ivalavala ca kei na veimataqali valavala ca kei na duidui. Ko era babasika mai ena gauna mada ga ni ta waqa. Ia ena daliga i Noa e voqa tiko kina na vosa ni Kalou. Ena ka e kaya na Vakatekivu na wase 6 tikina e 7. Kaya kina na Kalou Jiova, au na vakarusa mai na vuravura na tamata ka'u sa bulia, io na tamata kei na manumanu yavaiva, kei na ka sa qasi voli, kei na manumanu vuka, ni'u sa veivutuni ni'u buli ira. Ra veiwekani, e sega ni rawarawa me ciqoma e lomana o Noa na itukutuku oqo. 120 na yabaki e tagi na yalona. Baleta ni sa tukuna oti vua na Kalou, Noa, ena sega ni veileti tiko na noqu Yalo Tabu. E tama, e dina ni vakalewe ga. Rogoca oqo. Au solia ga vua e 120 na yabaki. E soli vua na Yalo Tabu, sega ni soli vei Noa, ke o raica na iVola Tabu. Vakatekivu wase 6 tikina e 3. Ena sega ni veileti tiko kei na tamata na noqu Yalo Tabu, me sega ni mudu. Au na solia ga vua e 120 na yabaki. Me tuleraka tiko na tamata. Me yavalata tiko na tamata. Me vakauqeta na tamata. For 120 years. Ra veiwekani, ni sa raica na Kalou ni sa tubu cake na ivalavala ca, tekivu na ta waqa, se loloma ga na Kalou. Ena dua tale na gauna e kerei. E solia tale na Kalou vua na tamata, 120 na yabaki, me cici wavoki na nona Yalo Tabu. Me voleka vua na tamata, baleta na cakacaka ni Kalou, ra veiwekani, e sega ni dau cakacaka vakayawa. Na Kalou, e yawa na isulu ni ko dara, koya e voleka. Ia qai vakasamataka, ni sa dau voqa na domo ni Kalou ena daligadra na tamata, qai sega ni cakacaka yaco rawa na voqa ni vosa ni Kalou. Kevaka ga e sa viviraki tale tu ga na vakanananu ni tamata, ena dua tale ka e rogorogo vinaka mai ena vosa ni Kalou. Ia i ke, turaga kei na marama, sa na vakarau me ciqoma o Noa na iyaloyalo ni sa na vakarau me ra mate vakayauyau na tamata. Baleta o Noa, ena gauna e ciqoma kina na itukutuku, mai na gauna ni nodrau veiwekani kei na Kalou, sa kila tiko o Noa ni ka e dau tukuna na Kalou e sega ni dau lasu. Na nona sa vakila o Noa, ena gauna ni nona ta waqa, e sega ni dua na ka e kauta mai vei koya na oca. Baleta na cava, e tukuna na Kalou me ta na waqa. Dina ga ni se ka vou na waqa na gauna ya. Ia cakacaka tu na tamata, ena veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu. Rogoca na wekaqu. E gu na loma i Noa, me vakabulai ira na wekana. Sa vakarau me mai cava na 120 na yabaki. Na ika 120 na yabaki, ni qai cadra mai na kena matanisiga. Sa tavatukituki tu na yalo i Noa, na uto i Noa. Vei iratou mada ga na wekana voleka. Me lai tukuna vei iratou, isa, sa iotioti ni matanisiga oqo, sa na vakarau mo curu ena loma ni waqa. Vavei? Tou curu vata. Lai siga levu mai, se bai cici na koro, tatau o Noa vei iratou na luvena tagane. Lai raici nei, lai raici momo, sa vakarau dromu na matanisiga, ni ka 120 na yabaki. Vavei? E dua vei vodo. E gu na lomana me vakabulai iratou na wekana. Ena loma tale ga ni 120 na yabaki, ra veiwekani. E sega ni rawarawa vei Noa, baleta ni veitubuyaki tu na valavala ca, na kena veimataqali. Qai saga o koya, ena gauna ni nona ta waqa, me maroroi tiko na nona vakabauta. Baleta ni ra na lako mai eso, ena delana e ta tiko kina na waqa, era na mai vakayavalata na nona vakabauta kei na ka e cakava, ni se ka vou na waqa. Me yaco yani vakacava ena delana oqori na wai? Se sega ni dua na uca e tau. Se sega ni vakila na tamata na cava na uca, na cava na waluvu, na cava na waqa. Qai vakadua me ra raica e dua na loma ni waqa me taba tolu. Era vakaloqi, ra vakarumu tu na loma ni waqa oqo. Ai soqoni ga ni ka ra sarava, era sa tukuna tiko vei Noa, rairai iko sa leqa tiko beka na nomu vakasama. E gu tiko ga o Noa me tataunaka vei ira, sobo. Ni sa na sogo na katuba ni waqa, o yau na sega ni cakava rawa kina e dua na ka. Da lako da lai vodo rawa ena loma ni waqa. Kei na nona sa raica tale tiko ga o Noa, ra veiwekani, na gauna sa na luvuci kina, sa na tau mai kina na uca, ni sa na sogo na katuba. O ira na wekana era sa na sasaga me ra curu mai loma. Na tagi ni loma i Noa, ni sa na tiko e loma ni waqa, sa na rogoca o koya na voqa ni domodra na wekana ka dina. Kei na dredre era na sotava e wai. Nodra na mate vakaiyauyau. Vakasamataka, eso na gone, baleta ni ra dau siova eso na ka, era veivuke tu vata kei Noa ena veikauyaki ni kau lalai ena loma ni waqa. E rawa ni ra cici tu ena taba tolu ni waqa e cake. Ia sa gauna me sa vakarau me sogo kina na waqa, sa ra lai vidre mai na tama ni gone, sa ra lai kacikaci mai na tina ni gone. Ei, tou lako i vale. Laivi iratou yani, sa rauta na veivuke. Qo eso na voqa ni domo, ra veiwekani. Vakasamataka, sa na lai rogoca tu, sa na vakanananu tu kina o Noa ena gauna sa na vakarau vodo kina ena loma ni waqa. Sasaga kaukauwa tale ga o Noa, ra veiwekani, me vaqara e dua na iwali ni leqa. Sa sini rawa. Baleta na mate, ni sa vakarota na Turaga me sa basika mai, sa na sini rawa ni cakava kina na Kalou o Noa e dua na ka. Vei keda, ra veiwekani, Jisu e mai vakararamataka vei keda na uto ni leqa. Ko e yaco tu ena gauna nei Noa. Ko e vakavuna me dredre kina na nodra curu ena loma ni waqa. Kaya na Turaga o Jisu, ia me vaka ena siga nei Noa, ena vaka tale ga kina na lako mai na Luve ni tamata. Ni se bera na waluvu, era kana na tamata, ka gunu, ka vakawati, ka veimusumusukitaki me ra vakawati. Ka yacova na siga e vodo kina i waqa ko Noa. Rogoca, ra veiwekani. Sa rauta me dredre na curu ni tamata ena siga oya, baleta ni ra cakava tu e dua na ka koya sa ivakawele sara ga ni nodra bula. Era kana tu ga, era kana tu ga, bibi na ketedra, sa dredre mada ga me ra raica na vosa ni Kalou. Era gunu, era gunu, era gunu ena kena veimataqali gunu. Sinai na ketedra, era mai vakacegu yani ka ra kaya, qo ga na bula. E dua tale ga na ka sa ivakawele tiko ni bula ena gauna nei Noa, e vakaraitaka o Jisu, e sega ni pati ga, e sega ni gunu ga. E dua tale ga na ka e caka, na levu ni soqo e caka. Vakawati mai ke, vakawati mai ke. Na tamata sa sega ni tarova rawa na nona sa sema soqo ga. Macawa mai qo tou caka vakamau, ka rau vakamau. Oi, cava e caka? Kedatou kalavata. O rau e sa ini qai, io, e caka dua na kedrau. Siga cava rau vakamau, rau qai vakamau tale beka mai qo. Dua tale na kana. Ia qo dua mada ga na kana lailai. Kena ka levu, kena ka dina qai caka na vula mai qo. Ia na rutini ni bula, ra veiwekani, ena siga oya. Ia rogoca na kena vakadomobula. Ni sagai me tauri vakapasede na marau e yaco tu ena gauna ya, ra veiwekani. Jisu qai vakaraitaka o koya na tikina e 39. Na levu ni pati era cakava, era sega mada ga ni kila e liu. Sa qai yaco dina mai na waluvu, kauti ira kece yani, ena vaka tale ga kina na siga ni nona lako mai na Luve ni tamata. Vakasamataka, turaga kei na marama, ena veisiga tamata era gunu ga ra dalasai. Tamata era gunu ga ra noka tu vakaveitalia. Me vaka ga na iyaloyalo eda dau sarava ena bus stand mai Suva, ena mataka lailai ni siga Vakarauwai, ena mataka lailai ni Siga Tabu, me so era sese lako tu ena loma ni taoni ena loma ni bogi kece ya. Vakasamataka dua na bogi, oti na Siga Tabu, keitou lako yani vakaveitamani i Suva ena yasa ni McDonald, toka kina e dua na otela, so na veisinikau toka voleka i kea. Keitou kele yani, keitou cina yani. Au raica ni rau le rua na cauravou, rau va toka na koli me rau kata butako toka. Dua na cauravou sa noko toka, sa lai cigi toka o koya ena dua na veisinikau. Rau sa qai lai saga me rau lai vakayaraka toka mai vakamalua na nona ivava. Kena mataka ya, sega sara ga ni dua na ka e tu vua na cauravou. E vakasamataka ya na itinitini ni vanua. Ni kaya na dauyaco, ni sa sasaga tu ga na tamata me sa tiunitaki na nona vakanananu, sa da soqo tu ga, me da soqo tu ga, me da soqo tu ga. Sa matau ena bula ena gauna ya, ra veiwekani. Kaya na Turaga o Jisu, na kaukauwa ni soqo, na kaukauwa ni bula, ni kena soqovi na vakawati, na veimusumusuki, engagement, na kana kei na gunu, gauna sa talobi mai kina na wai me sa ra tekivu, me sa ra ovaca yani na ulunivanua, era sa qai kida, era sa qai kila, ia sa bera, sa sogo na katuba. Na taro eda na taroga, e rawa ni vaka sara oya na ivakatagedegede ni nona cudru na Kalou? O, ra veiwekani, sa soli oti e 120 na yabaki, gauna kerei. Kaya na Turaga, ena vaka tale ga kina na siga nei Noa. Ke sa i koya oqo na ka e yaco ena siga nei Noa, kaya o Jisu, ni ra wele tu ga, ra wele tu ga, era sega ni kila ni sa sogo na katuba. O, na wekaqu, na wele caka tu oqo sa oti e 120 na yabaki. Iko rawa ni wele tiko ga edai. Baleta na cava? Dua na ka na pati sa caka tiko edai. Dua na ka na kalavata, na jaba sa caka tu. Me cava? Me ivakabulabula tiko ni soqo, koya na qai muri tale mai. Qai ratou caka soqo ratou oqo na yabaki oqo, sa ratou toka tale, so tale i lala, kedatou tusi Viti ratou ya. Sa lai caka mada ga na mate, ra veiwekani, e kalavata na tamata. E warai ni dau caka. Sa soqovi na mate. Sa kalavata ira na weka ni mate. Sa vakabenataki na mate. Sa dekoreitaki na mate. Baleta na cava? Me ciba ga kina o taukei ni mate. Me ra qai ga yani o ira na weka, ra lai kadruva ga mai na nona ilavo, ra kana, ra lesu tale. Ia na ka vuni sa yaco tu nikua. Ia oqo, ra veiwekani, ni da na taroga, se rawa ni vaka sara oqo na ivakatagedegede ni nona cudru na Kalou? O, sa rawa ni cudru vaqo na Kalou? Baleta na cava? Sa soli oti vakavica sagavulu na yabaki na nodra sasaga me ra veivutuni. Soli tale dua tale na gauna loloma, 120 tale na yabaki. Se sega ga ni dua e veivakarorogo vua na Kalou. Rogoca na ka e tukuna o Paula ena nona vakamacalataka, ni da raica na ka e yaco tiko ena gauna nei Noa, na kana, na gunu, na vakawati kei na veimusumusuki me ra vakawati. Oqo e tolu na ka se va na ka era ka vinaka taucoko. Ka vinaka na kana, baleta kevaka da sega ni kana, da sega ni bula. Se qai vakamacalataki tiko ga oqo na wai. E ka vinaka na gunu. Na vakawati, e kaya na iVola Tabu, o koya sa vakasaqara na watina sa vakasaqara na ka vinaka. Ia a cava lai cudruvaka kina na Kalou na itovo ya, me sa lai kena itinitini sara me vakarusai na vuravura? Baleta ni ratou ka vinaka kece. Na cava e leqa? Kaya Paula, dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou? Sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou. Kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou, ni sa savasava na vale ni Kalou. Ia sa i kemudou oqo. Oqo, ra veiwekani, na ka e sa lai cudru kina vaka oqo na Kalou, baleta ni sa vakacacani sara ga vakaca na nona itikotiko. Sa i koya na yagoda. Levu na gauna eda dau tukuna, o, ka ni yalo na Kalou, me donu ga na yalo. Ia na iVola Tabu e vakaraitaka, sega. A yagomu tale ga e dodonu me vakacabori. Qori na itikotiko ni Kalou. Kevaka e dina, ra veiwekani, ni veivakarusai na Kalou ena gauna nei Noa ena vuku ni kana, gunu kei na vakawati, ia ke sa dusia vei keda o Paula na kakana e laukana, kei na gunu e gunuvi tiko, kei na vakawati e vakayacori tiko, e lai vakarusa sara tiko ga na vale ni Kalou. Sa i koya na itikotiko ni Kalou, sa i koya na yagoda. Na valavala ca ni kana kei na gunu kei na vakawati, koya e caka tiko, e rai tiko mai na Kalou, e donu tu vei keda, ia na Kalou e raica tiko mai, e cala tiko. Cala tiko na motive ni kana, na gunu, vakawati, kei na vakaveimusumusuki me vakawati, e caka tiko ena gauna nei Noa. Ka vinaka na kana, ka vinaka na gunu, ka vinaka na vakawati. Ia na yalo ga ko veivakauqeti tiko me rawa ni totoka kina na soqo, baleta ni tiko kina na veiqati, tiko kina na veisivisivi, tiko kina na dokadoka. Dau lai yaco kina me dua, me qai dau tu cake me vosavosa ena gauna ni soqo, me vakaraitaki koya, o yau oqo. Na motive oya, ra veiwekani, e raica na Kalou ni cala. Me vaka au kaya tiko, ka vinaka na kana, ka vinaka na gunu. Ia na vakatulewataki ni ka eda cakava ena gauna ga sa tiunitaki cala kina na noda vakanananu, sa na tarava ga mai na vakasisila se na corruption, ena vosa vakaperitania. Qoka, ra veiwekani, na ka e yaco ena gauna oya. Baleta ni sa kamikamica na kena ivalavala na ka e dau yaco tiko, rogoca vinaka, ra veiwekani. Sa na lai yaco me tiki ni bula, lifestyle. Sa sega ni qai veisautaki rawa. Sa sega ni veivutuni rawa, na veiwekani, na tamata, na cala ni ka e cakava tiko. Qai sasaga o ira na kena qase me veisautaki na itovo vakavanua, na itovo vakaviti. Sa dredre. Baleta na cava? Sa maile sara i liu na tamata. Sa caka tiko mai, warai ni dua e vosa, qai da sasaga na gauna oqo me dua na veisau, sa sega ni rawa. Baleta na cava? Sa vakawakana na ivalavala ca sa caka tu. Sa dredre me loveci. Ia ni da mai veivakananumi tiko ena bogi edai, ena rawa ni caka na veisau kevaka ga o tiunitaka dua na nomu vakasama. Baleta qo ga na vanua e veitaratara kina na Kalou vua na tamata. Veitalia sara na nodra sa marautaka tu na ivalavala vakasisila, ka sa tiki ni bula ena veisiga, ka sa dredre me veisau. Rogoca, na wekaqu, e rawa ni caka, yaco na veisau ena gauna oqo. Dina ga ni a sega ni rawa ena gauna oya, ia na gauna oqo au via tataunaka vei iko, ke o sa raica ni sa mua tu na nomu ilakolako, nomu matavuvale, nomu koro, ena dua na ilakolako, koya ena kauta mai na karusa. Yalovinaka, meda tu cake, meda yavala, da cakava e dua na ka, teivaki tale mada na vosa ni Kalou ena lomadra na tamata, mera kila na cava na yavu e dodonu mera vakayavutaki kina, baleta me kakua ni yaco na ka e yaco ena siga nei Noa. Ka yaco mai na waluvu, ratou lewe walu ga, ratou bula. A mataqali kana vakacava kei na gunu vakacava e donu vua na Kalou, kevaka sa veivakarusai o koya ena mataqali kana vaka oqo? Ka Paula vei iratou mai Korinica, koya ga se dou kana, se dou gunu, se cava na ka dou sa kitaka, dou kitaka kece ga me cava? Me vakarokorokotaki kina na Kalou. Vinaka ni o caka soqo. Ia yalovinaka, tiunitaki iratou nomu lewenivale, kevaka dou hostaka dua na soqo, mo dou liga ni veiqaravi, mo dou sotava na tamata. Me kakua ni tuleraki na bula ni dou hostaka e dua na ka me caka tu ena veisivisivi, mo dou vakaraitaka ni tu vei kemudou na ka rawa ni dou cakava. Koya ga se dau kana, se dau gunu, se cava ga na ka dau cakava, e marau na Kalou ni vakaliuci o koya. E marau na Kalou ni caka tiko na ka me vakarokorokotaki kina na Turaga. Ni sa vakaliuci na tamata, ra veiwekani, kila na ka na yaco, sa na buturaki sobu na Kalou. Ia na gauna sa na buturaki sobu kina na Kalou, ena sini marau na Kalou. Ia na vuna volavola kina i ke o Paula, tukuna o koya, se cava ga na ka dou cakava, ke iko e dua sa vakaliuci iko, vakaliuca tiko na Kalou, yalovinaka, na ka kece ni nomu bula. Me lai yaco sara vua na ka e yaco ena veisiga. E dodonu me laurai tiko kina na nona vakaliuci tiko na Kalou ena nomu bula. Baleta ni sa na gauna ga sa na yali kina na itovo ni Kalou, sa na buturaki na Kalou, sa na yaco tale ga mai na sesewa, sa na levu tale ga na ivalavala ca, ra veiwekani. Ia ni sa na sesewa na bula ni tamata, sa na tubu cake na ivalavala ca, sa na dredre tale ga me rogoci na ivakasala ni Kalou. Ia na ka mosimosi, baleta ira oqo era veirogorogoci tu ga. So na gauna eda dau vakamamadataka na cakava tu e so na ka, ka da kila vakavinaka ni sega ni dodonu me tiki ni ka eda cakava. Ia o ira sara ga na ka lalai oqo, ra veiwekani, era sa qai dau vakasucuma tu mai me da tosoya cake tiko ga na ka ca oqo. Ia da qai kidacala ni da sa coka sara tu ga na mata ni moto, ni da coka sara tiko ga, da cakava sara tiko ga e dua na ka sini marautaka na Kalou. Me da yalomatua, me da qaqarauni ena ivakataotioti ni gauna oqo, baleta na Turaga o Jisu, sa tukuna o koya, na ivalavala e yaco ena siga nei Noa, ena rawa ni yaco tale ga. Cava sa qai kaya na Kalou? Rogoca na ka e kaya na Kalou. Ai soqoni. Qai kaya na Kalou vei Noa, Noa, noqu Yalo Tabu ena sini veileti tiko kei na tamata. Ena vakasisila na bula ni tamata e vuravura, ra veiwekani. Ia na solia tale na gauna na Kalou vua na tamata. Me veiciqomi tale na Kalou, kevaka ga eda veivutuni. Ia sa mai cava i ke na 120 na yabaki. Sa kaya vei keda na iVolatabu ena Vakatekivu na wase e 7, tikina e 15 kei 16. A ra sa vakavodoki vei Noa ki waqa me yarua ena mataqali manumanu kece ga. Sa tiko kina e cegu ni, ia o ira era vakavodoki kina sa dua na ka tagane, dua na ka yalewa ena mataqali manumanu kece ga, me vaka ka vakarota vua e liu na Kalou, a sa qai sogolati koya ki loma ni waqa ko Jiova. Vakasamataka, ra veiwekani, sa dabe tu na waqa levu oqo. O cei me lai keliraki ira mai na baca ni qele? O cei me lai tubera mai e dua na maina ko e dredre mada ga ni da vakavesuka? Na leveleve cagi ko e rawa ni veileveka tiko na cagi, o cei e toboka rawa? O cei e rawa ni lai kauta mai, vakamanoataka mai e dua na tama ni laione levu se dua na taika? Veivakurabuitaki na ka e yaco ena siga oya, ra veiwekani, ni a tara na waqa ya me baleta na tamata. Ni o raica na ivetaveta ni noda veiwekani na tamata kei na Kalou. E tiko na Kalou, sa qai tiko na agilosi, sa qai tiko na tamata. Ena gauna e sirova mai kina na vuravura oqo na Turaga, e vakayagataka na agilosi, e vakayagataki ira na tamata, me ra vakayagataka na vosa ni tamata, me rawa ni rawarawa vua na tamata me ciqoma na gagadre ni Kalou kevaka e via bula. Ya ga na gaunisala ni nona veitaratara o lomalagi kei keda. Ia na gauna ni ta waqa oqo, ra veiwekani, 120 na yabaki, e sasaga mai na Kalou vua na agilosi. E agilosi lai vakayagataki Noa. Noa vei ira na tamata, me ra veivutuni, me ra curu ki na waqa, ka ni rarawa. Ni da raica na iyaloyalo oqo, sa tavuti eke na vakanananu ni Kalou ni na yaco ga vua na tamata na bula. Sa raica na Kalou ni se kamikamica tu ga na ivalavala ca, qai siro tale na Kalou ni sa sega ni yaga vua na tamata na kosipeli. Vata oqo ga na inaki ni nona vakatara na Kalou me kacikacivaki tiko na tamata. Tukuna o koya vei iratou na tisaipeli, dou lako, dou vunau. Papitaisotaki ira na tamata, vakavulici ira me ra vakabauta na ka kece ga. Baleta e sini vinakata na Kalou me dua na tamata e rusa. Na inaki ni noqu tu eke, au sega ni tu eke me baleta e dua na koli me rawata na bula. A sega ni o koya na inaki ni Kalou vei Noa. O Noa e vunau vua na tamata. Ia ka ni kurabui, ra veiwekani, ni oti na 120 na yabaki, sega ni dua na tamata e curu, era curu ga na manumanu. Ena gauna era curu kina na manumanu, sega ni lai veituberi mai o Noa, kaya na iVolatabu, e vakavodoki vei Noa ki waqa na mataqali manumanu kece ga. Kevaka iko vakatitiqataka tiko na ka rawa ni yaco ni mataka, ke sa tukuna na Kalou me sa na vakarusai na vuravura oqo, e sega sara ga ni dua na kaukauwa tu vei keda. Na Kalou ena vakayacora ga na lomana. Ia sa mai sogo na katuba ni loloma, ra veiwekani, e kaya tiko vei keda na tikina oqo, sa qai tauri mono, qai comolaki loma ni waqa. Gauna sa vakavodoki kina, e sogolaki e loma ni waqa. Kena ibalebale na katuba ni waqa oqo, ra veiwekani, e sega ni sogota o Noa. E sogolaki o Noa e loma ni waqa. Na Kalou vakataki koya e sogota na katuba ni waqa. Ya na itukutuku vakaciloloma me nomu edai. Kevaka o nanuma tiko ni sa solia mai na Kalou e dua na ivakatagedegede ni gauna mo rawa ni o cakacakataki iko kina, kevaka o sa sivita oqo, mo qai nanuma ni o rawa ni o bulia ga e dua nomu gauna vakataki iko, vosota na wekaqu. Ni sa na vakanadakui iko na Kalou, sa na dredre mo na yalolekataka tale na Kalou. Sega ni o vaqitoro na Kalou. Ni tukituki tiko na Kalou ena nona vinakata me vakabulai iko, ke o rogoca na domo ni Kalou, yalovinaka, kakua ni o vakadidivara, kakua ni o yalo kaukauwa. Baleta e sega sara ga ni dua na ka era rawata na tamata na siga oya, ni sa sogolaki tu na waqa. Sa mai cava kece i ke na vakatulewa, ra veiwekani. I ke tale ga na gauna sa vakadeitaki kina o ira era bula kei ira era na rusa. Qo na veika yaco ena siga nei Noa, ra veiwekani. Tubu tiko na ivalavala ca e vuravura. Tubu cake vakatotolo tale ga na ivalavala vakasisila. Sa qai levu ga na ivalavala kaukauwa kei na ivalavala ni veivakalolomataki. Soli na gauna ni veivutuni me 120 na yabaki. Sogo na katuba, sa vakadeitaki o ira era sa vakabulai. Rogoca, kaya na Turaga o Jisu, na ka yaco na siga nei Noa ena tautauvata sara ga kei na gauna era na waraka tiko kina na Luve ni tamata na nona rairai mai na Turaga. Ni daru na via veidutaitaka na ka yaco na gauna nei Noa, o na via taroga beka na bogi edai, vakacava o keda, na cava na yaco, cava na ivakatakilakila? Rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu ena Vakatakila na wase e 15, na tikina e 1. Ia ka'u a raica e dua tani tale e vakatakilakila mai lomalagi, na ka levu e veivakidacalataki. E lewe vitu na agilosi sa taura e vitu na mate ca, sa kena iotioti sara, ni sa vakayacori sara vei ira na cudru ni Kalou. Rogoca na wekaqu, ena gauna nei Noa e kau mai na waluvu. Na waluvu oqo na ivakatakilakila ni nona cudru na Kalou. Ena ivakataotioti ni gauna eda tiko kina edaidai, na Kalou ena kauta mai na mate ca. Na mate ca e vitu. Qo na iyaloyalo se na ivakaraitaki ni nona cudru na Kalou me vaka ga na waluvu ena siga nei Noa. Ia vakatokai tiko na mate ca e vitu qo, tukuna tiko vaqo o Joni, qo na mate ca e vitu ka sa kena iotioti sara. Cava kena ibalebale na wekaqu? Sa dua oti mai na mate ca e a tarai vuravura. Ia na kena ko na qai yaco qo, sa na sega tale ni qai yaco tale e dua tale, se me kena ikatolu. Qo ga na kena iotioti. Na imatai ga ni mate ca, sega ni mate ca e vitu, na mate ca e 10. E a vakatara na Kalou me lutu yani ena vanua oqo o Ijipita, ena gauna era tu kina vakabobula nona tamata na Isireli. Vakaciloloma, ra veiwekani, na ka yaco ena siga oya mai Ijipita. Baleta ni gauna e lutu kina na mate ca, na imatai ni tolu na mate ca, e tarai rau ruarua, ira na kai Ijipita kei ira na Isireli. Ia na iotioti ni vitu, sa lutuki ira ga na kai Ijipita. Ia na ka me rawa ni da vulica tiko ena bogi edai, ena vakataotioti ni gauna eda tiko kina oqo. Kaya na Turaga na yaco mai na mate ca e vitu, ia sa na kena iotioti sara. Ka ga me rawa ni matata tiko vei keda, gauna qai lako mai kina na waluvu, sa lokataki tu na tamata o Noa kei na nona matavuvale. Kena balebale, kakua ni waraka na mate ca e vitu mo qai veivutuni. Baleta na gauna na qai mai kina na cudru ni Kalou na mate ca e vitu, sa vakadeitaki tu o ira era vakabulai kei ira era sini vakabulai. Baleta na wele e yaco tu ena siga oya, era tomana tu ga na cakava na ivalavala ca, era tomana tu ga na lasa, era qai kidacala ni sa sogo na katuba. Kena balebale ke o nanuma tiko mo qai yavala ena gauna e basika mai kina na mate ca, vosota na wekaqu, sa laveliga tu i keri na Kalou. Ka na Vakatakila na wase e 22, tikina e 10 ki na 12. A sa kaya vei au ko koya, kakua ni dregata na vosa ni parofisai ni vola oqo, baleta sa voleka na kena gauna. O koya sa tawa dodonu me tawa dodonu tiko ga, koya sa dukadukali me dukadukali tiko ga, koya sa yalosavasava me yalosavasava tiko ga. Ia raica, au sa lako kusarawa mai, sa tu ga vei au na ka meu na solia vei ira na tamata yadua me vaka na nona ivalavala. Sa i koya oqo, ra veiwekani, na icavacava ni bula kece ga e vuravura. Na gauna sa na sogota kina na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo na katuba ni loloma, me vaka au kaya tiko, sa matata tu o cei sa na curu ki na lomalagi vou, sa matata tale ga o cei sa na lako ki na rusa tawamudu. Sa na sega ni na qai vakasukai lesu na gauna. Baleta e sa soli tale e 120 na yabaki vua na Yalo Tabu me tulega na tamata. Baleta ni o Noa duadua ga e vunau tiko, ena sini rawa ni tara na vuravura taucoko. Ia na vuna e soli kina na 120 na yabaki vua na Yalo Tabu, me veivakauqeti tale e vuravura. Me ra tomana yani o koya na Yalo Tabu na kaci vakadomoilevu ni dua ga na tamata ena valenilotu vakaviti e Brisbane. Baleta na cava? E rogo lailai koya na itukutuku lako tiko oqo. Na agilosi ga, o ira ga na Yalo Tabu era na qai kauta yani na voqa ni tukutuku oqo ni veivakananumi. Ena iyaloyalo e yaco na siga i Noa, ra veiwekani. I ke sa sega tale na digidigi, baleta na Yalo Tabu sa vakasuka. Sa sini rawa ni qai lesu tale mai na Yalo Tabu. Katuba sa sogo, sa na sega ni qai dola tale. Ena gauna vata oqo, ra veiwekani, mai lomalagi, rogoca na ka e raica o Joni. Ena wase e 15 ni Vakatakila, tikina e 8. A sa sinai na valenilotu ena kubou mai na iukuuku ni Kalou, mai na nona kaukauwa tale ga. A sa sega na tamata sa curu rawa i valenilotu, ena vakayacori mada e liu na mate ca e vitu sa taura ko iratou na agilosi. Rawa ni o raica vakatayaloyalo eke, ra veiwekani. Baleta na mate ca oqo e soli mai ena valenilotu mai lomalagi, e solia mai e dua vei iratou na ka bula e va. Vei iratou na agilosi e vitu, na cudru ni Kalou, koya na mate ca e vitu, koya na lutuki vuravura, e sega tale ni lako mai na dua na vanua, e lako sara ga mai na valenilotu mai lomalagi. Ena itikotiko tabu ni Kalou, ka ra tu kina o ratou na ka bula e va kei na qase e 24, ka ra cuva tu ena siga kei na bogi, era kaya tiko, e dodonu, e dodonu, e dodonu. Ni sa na kacabote mai na siga, sa kaya na Turaga, sa yaco i ke o vuravura. Kaya vei keda o Joni ena vola ni Vakatakila, e dua vei iratou na ka bula e va sa na qai delegate-taka na itavi oqo vei iratou na agilosi e vitu. E vakasamataka, ra veiwekani, sa ratou siro mai ena valenilotu me ratou sa lako yani e vuravura. Kaya tiko na tikina oqo, me liu rawa mada na mate ca. Gauna sa lako mai kina na mate ca, e raica o Joni na valenisoro, sa sini raica rawa. Sa kubou wale tu ga na loma ni valenisoro mai lomalagi. Na cava na kubou? Na kubou oqo na noda masu na tamata nikua. Ni da masu tiko ni veivutuni, e vaka tiko e dua na kubou e lako cake tiko ki na loma ni loqi tabu sara mai lomalagi. Ia na siga oya, ra veiwekani, ni ratou sa kauta mai na mate ca e vitu o ratou na agilosi, na masu qai ra cabori tiko yani sa lai wavivi tu ga na loma ni valenilotu, sa sega ni dua e rogoca. Qo na masu ni last minute. Qo na masu ni tamata vakadinadina, na tamata dau yaraneke, na tamata e kaya ni rawa ni qai last minute-taka nona veivutuni vua na Kalou. Ka ni rarawa, na wekaqu, na iyaloyalo ni last minute e vakaraitaka tiko vei keda na tikina oqo, qai o cawiritaka ena masu, sa lai tavivi tu ga. Sa sega ni ciqomi. Sa rawa tale ga ni o raica na idabedabe vakaturaga nei koya na Lami, sa vaka sa qai vakamatei ena yasa ni matau nei Tamana. Sa lala tale ga na idabedabe ya. Vata ya ga na noda bete nikua. Koya e ciqoma kece tiko na masu. Ke yaco yani na masu ena siga oya, kaya o Joni, sa sega ni qai raica rawa ina o koya na loqi tabu ni Kalou. Ia ra veiwekani, sa vagauna na ka kece ga. Dua na gauna oqo da tu mai dabe, da tu mai veivakamasuti, da veikerekerei tiko me da ciqoma na Turaga. Ia na gauna sa na lutuki vuravura kina na cudru ni Kalou, na wekaqu, sa na sega tale ni dua na ka na yaco. Qo tale ga na gauna vakaraitaka vei keda na tikina e 2 na Vakatakila na wase 15. Ia kau a raica e dua na ka e vaka na wasa iloilo sa veiwaki vata kei na bukawaqa. Ia o ira era sa gumatua vua na manumanu kei na nona matakau kei na wiliwili yacana, era sa tu ena wasa iloilo, a ra sa taura na veiapi ni Kalou. Ia o raica na iyaloyalo oqo, ra veiwekani. Sa kau mai na mate ca e vitu i vuravura. Sa tarai vuravura na mate ca me vaka ga na waluvu ni veivakarusai ena siga nei Noa. Ena ivakataotioti ni gauna oqo, ena gauna ena yaco mai kina na mate ca e vuravura, talei ni da raica na nodra sa na maroroi tu na tamata ni Kalou. O ira era taura donu na itukutuku. O ira era kila na ka dina e dodonu mera cakava ni kacivaki na itukutuku. O ira era yalomalumalumu vua na Turaga, sorovaka nodra bula ka ra kaya, Turaga, au sa veivutuni edai, ni taura noqu bula ni bera ni yaco mai na siga ca. Na siga oya na wekaqu, ke o iko digidigi donu edai na veimaroroi ni Kalou, e kaya vei keda na iVola Tabu, era na lai maroroi tu ena dua na wasa iloilo. Ena lutu mai na mate ca, ia sa na sega ni na takavi ira. Sa na veimaroroi na Turaga. Iratou gole tiko mai na matasere. Au via veisureti tiko ena bogi edai. Sa na mai sogo na katuba ni nona loloma na Kalou. Na cava na nomu vakatulewa nikua? Ni o taura tiko na nomu ivola ni digidigi, decision card, tiko kina eso na taro. Au gadreva ga mo toqa. Na cava iko vakabauta ena itukutuku ena bogi vinaka edai? Na iyaloyalo ni nona loloma na Kalou se kaci tiko vakadomoilevu nikua. E se gadreva tiko na Turaga na tamata kece mera bula. E vinakata na Turaga o iko vata kei au me daru lewena na ikumukumu oya, ka na veimaroroi kina na Kalou ena dua na wasawasa vaka na iloilo, ena gauna ena lutuki vuravura kina na mate ca e vitu. Qo na gauna ra veiwekani, e kaya o Taniela, ia na gauna oya ena qai tu cake o Maikeli, na turaga levu, o koya ena totaki ira na luvedra kai nomu. Ena qai yaco e dua na gauna rarawa, sa sega sara e vaka kina mai na itekivu ni matanitu ka yacova na gauna oya. Ia na gauna oya era na vakabulai ga na kai nomu, o ira kece sa kune ni ra volai ena ivola. Au vakamamasu ena bogi nikua vei keda da vakarorogo tiko mai ena mona livaliva. Ena nona vosa vei iko na Kalou ena bogi edai. Kevaka o vinakata me maroroi nomu bula, kevaka o vinakata me volai na yacamu ena ivola ni bula, veivutuni rawa nikua ni se bera ni sogo na katuba ni loloma. Da rogoca na domo ni sere ena bogi edai. Na wekaqu, ena bogi nikua, ni da sarava tiko vakayaloyalo na kena sogo na katuba ena siga nei Noa. Raica vakayalo na nomu bula kei na nomu matavuvale. Veitataunaki ena siga oya, turaga kei na marama. E a sasaga o Noa me vakabulai ira na wekana, qai sega ni rawa. Iko e dua, tabu yani na tama se na tina, mo tamata yaloqaqa edaidai. Kena sega ni rawata o vuravura mera ciqoma ena yalomalumalumu na itukutuku ni veivakabulai, au gadrevi iko, au kerei iko, vakabula nomu matavuvale. Baleta na siga ena tucake kina na Turaga o Jisu me sauma na noda ivalavala na tamata. Baleta ni sa sega ni cakava rawa na Kalou e dua na ka e veivutuni ni bulia na tamata. Sa nanuma ga o koya me sa vakarusa na vuravura. Oya vata, na wekaqu, na mawe ni liga ena cakava na Kalou, ka da na sarava na tamata ena ivakataotioti ni gauna oqo, ni na dusi mai na Turaga me tukuna, sa rauta, sa yaco i ke. Sa sega ni qai rawa tale ni dua na tamata e cakava na veivutuni. Eda na qai caba masu vua na Kalou. Sa bera, na wekaqu. Digitaka na bula edaidai. Maroroya nomu vakabauta. Kerea na Turaga me na vakabulai iko. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na bogi vinaka edaidai, ni rawa ni voqa tale na nomuni vosa. Io Turaga, keimami vakavinavinaka ni keimami vakabauta tale ga ni tiko eso ena bogi nikua so era vakarorogo tiko na Kalou. Era sotava tu na dredre. Era veilecayaki tu na Kalou ni sega ni dua na ka era kila se cava na ka mera cakava. Vinaka vakalevu na nomuni veivakararamataki edaidai. Ni oni na tara dei na mata ni yalodra, ka vukei ira na Kalou ena nodra digidigi, mera veivutuni, ni ciqoma na veiyalo na Kalou, era vakacaba masu ni veivutuni yani vei kemuni. Baleta keimami sega ni vinakata na Kalou me na qai lai vakaosota tu na neimami masu me vaka na kubou ena siga oya ena nomuni valenilotu mai lomalagi. Ni taura na neimami bula nikua, ka vukei keimami, keimami lotu sara vakayalo ka vakaidina. Oqo na neimami masu vei kemuni ga Jisu Karisito, na neimami Turaga, neimami Kalou, na neimami Vakabula. Amen.